आज हमार बिटिया बिना राखी बांधे लौट गय है। हमार छाती फाटि गय। यह पतोहू, यह बेटवा के जाती। अब ये हमरे दिल मा नाहीं आ सकती। हम तो इनका बिटिया खान मानेन। अब ये मानी आपन रंग देखाइ दी। न जानी कवन बात यस है कि हमार पतोहिया यस तो करत ही ना रही, जवन लइके चली गए। का मामला रहा, हमरे समझ में ना आए। हमहूँ अब पता लगाइ के रहब कि काहे का ये बच्ची का इतना नापसंद की, काहे का ये ना लइके बेटवा हमार चली गई और राखी पर नाहीं आवइ दिहीं। आखिर एक्कै ठी भइवा हमर वहू के है ना। एक समय आवत है, राखी गुड़ी सब छूट जात। जब तक माई बाप जियत हैं, एक उमिर होत तबे तक है। कहत हा एक बार राखी न बंधिहैं तो कहाँ पहाड़ न टूट पड़े। अरे काहे क पहाड़ टूट पड़े? पहाड़ काहे क टूट पड़े? तू न गए हुआँ, तू न तब पता लागत कि पहाड़ न टूट पड़े। एक महीना पहिले से नाहीं नाहीं करत रही, हम ना जाबे, लेकिन अब की कहि दिहीं कि हम जाबे एक दिना पहिले। हाँ, कुछ ना कुछ तो जरूर एक साजिश है, बिना पता किहे हम ना मानब। दादी, ए दादी। का बाय? दादी, मम्मी पापा कब अइहैं? इतना हमसे काहे गुस्सा? हमसे तो खुश होइके बोलत रहो। हम और कितनी देर पढ़ ली दादी? हम ना जानित कब अइहैं तोहार मम्मी पापा। जितनी देर मन कहा पढ़ा, ना टीवी देखा। हमार दिमाग आज खराब है। तोहार बुआ आई अउर रोइके चली गई। हमइ बहुत बुरा लाग। ए दादी, हमहू का बहुत खराब लाग कि बुआ जी हमहीं अकेल का राखी बांध के चली गई, पापा नाय मिले उनका। ई गलत बात या पापा का। अच्छा, तू जा घर मा, तोहैं कुछ बोले के जरूरत नाहीं ना भाई, तू छोट के अहा। अच्छा, तो केहू नाहीं मिला तो हमरे लड़कवे का सिखाए पढ़ाए डारत हैं। क्या कहती हैं बेटा? दादी? नहीं मम्मी, दादी हमसे कुछ ना कहत अहैं, बस दादी दुखी अहैं जौन बुआ आई और बिना राखी बांधे चली गई। एमा दुखी होए वाली कवन सी बात है? हर सलिया बांधती रही, अब की नाई बांधी तो नाहीं सही। खबरदार जब फालतू का बकवास किहू तो, अगर तुहीं एक साल न बांधे जातू तो कैसे लगता है? फालतू बकवास करत हो। एक तो उल्टी बात करिहैं, ऊपर से उल्टा काम करिहैं, फिर इहे उल्टी बात करिहैं। ई कौन सी बात है? अच्छा, तो अब के नंदरानी अच्छे से भर के गए हैं सास का। बेटौनो का हमरे सिखाए गए हैं, नीक के सिखाए के गए हैं, हमरे घर मा आग लगाए के। बताई बिनका ना हम, जवन एतनी आग हमरे घर मा लगाए के गए हैं। एक राखी नाहीं बांधे पाई, एतना बवंडर रचि के गई हीं। ए संगीता, आगे का चला, हमहू का अंदर आवे द्या। तू का करे घर मा आवत हा? आज काहे लौटे हा भाई? तोहार का बाय? जा जहाँ घर है वहीं रहा। जेका अपने भाई बहिन के कदर नाहीं ना, महतारी कदर नाहीं ना, ओका अपने घर के कदर याद कैसे आई गे? ऊ अपने घरे म का करे आवत है? तुहे पता लाग? तू गया एक जगह अपन फर्ज अदा करे गया, ठीक है, मेहरारू के लइ गया पहुँचावे ससुरारी, लेकिन बहिनी तोहार एक फर्ज है, ऊ तुहे नाहीं याद रहा? हैं? कि हमार बहिन आए हुए साल भर के दिना आए और रोइ के चली गई। अम्मा हो, इतना बड़ा बात के बतंगड़ बनावे के जरूरत ही नाय ना। दीदी का एह तरह से तुका भड़कावे का नाहीं चाही। एक बात बतावा, हर साल तो बांध के जात रही, अगर अब की नाय बांधे पाई तो आसमान नाय टूट पड़ा। हम मर ना गएन, जिंदा अही। वाह, बोले बहुत नीक सिखा। आज के बाद जबान पर ई लाया ना जवन बोल गया। हम, हमार बिटिया कब्बो ना ई चाहित कि कौनो अनहोनी हुए, लेकिन तोहार जबान देखा केतना नीक के चलती है। हमार बिटिया नाहीं हमका सिखाइ के चली गए है, बल्कि तुहका सिखाइ के तोहार मेहर लइके आए बा। अउर अब जवन तू हरकत किहे है ना, एकरे बाद से महतारी के नजर से तो तू गिरिन गया, साथ साथ बहिनियों से तुहार दूरी बनि गए। जवन बहिन तोहरे बिना जियत ही नाहीं रही, उ बहिन कहि के गए, "कौनो बात नाहीं ना अम्मा, भइया हमें भुलाइ गए तो हमहूँ भूल सकी था।" हमें नाय पता रहा कि दीदी इतना बवंडर रचिहैं, जितना बवंडर होइ गया है। हम तो हुआँ रुक गएन, सढ़ुआइन लोग आए रही, कहीं चला पिक्चर विक्चर देखाए दा जीजा, हम अब नीक कमाइत है तो देखाए दुखाए देन। कवन सा रोज जात ही? दीदी कियाँ त बरब्बर जाते आवत रही, दीदी हर तिउहारे प अउते जात रहत ही। अब वे सब तो कबो कदाए मिलत ही। एमा जलनिया वह है, जवन हुआँ रुक गया अउर उनके सबका देखाए देहा, अउर कौनो जलनी नाय ना, जाना कि नाय। एमा कौन जलन वाली बात यह है, फालतू के। अरे, उन्हों सबके तो हक अहै हमरे ऊपर, या यहीं वालेन के कुल हक अहै? ऐसा ना है, जैसे ये सब हमार रिश्तेदार हैं, वैसे वे सब तोहार रिश्तेदार हैं। यह लिए कउनो गलत नाहीं किहे, हुआँ रुकि के। एक बार भी हम ई ना कहे कि जलन है या काव है। हम कहित ही जा 12 महीना वहीं रहा, लेकिन कुछ तिथि त्योहार होत है, जवन बहिन भाई के होत है। एमा सबसे बड़ा दुख के बात यह है कि राखी के दिन भाई होते हुए भी बहिन आइ के नैहरे से रोइ के चली गए। ई बात यह है, कौनो जलन के बात ही नाय ना। तोरे सबका नाय मंजूर है, नाय चाहते, जा, जा अपन काम करा, हमार दिमाग ना खराब करा। ठीक है, अगले साल से वै अउबे न करिहैं। बात खत्म। अम्मा, तू बिना मतलब के बात बढ़ावत या। दीदी इतना ना सीरियस होइहैं जितना तू होइ गया है। दादी, तू चुप रहा, कुछ ना बोला। बुआ धीरे-धीरे भूल जइहैं। और बुआ हमार बहुत अच्छी हैं, वह हमरे सबका ऐसे ना छोड़िहैं। ए बेटा, ई थैला उठाए लावा, जौन बुआ तोहार कपड़ा लाए के तोरे पापा के लिए छोड़ के गए रही। जब बुआ का रिश्ता नाय मंजूर, तो कपड़ा का होए? ले जइहैं, अपने आदमी का, अपने देवरे का, अपने लड़कन का पहिरा डरिहैं। कौनो जरूरत ना न फिर भाई का कुछ गिफ्ट दे का या भौजाई का। ठीक है दादी, हम जाई पढ़ाई कै ली, ना मम्मी रिसियइहैं। जेके पिराए वह जाने, दूसर केउ काउ जाने। आज हमें पता है ना, हमार बिटिया रोइ के हियाँ से गए। जौने दिना तू नैहरवा से रोइ के अउबू, वह दिना पता लागे कि केतना दर्द भा है। अबे तो सबका नॉर्मले लागत है। खैर छोड़ा, जे कभो नाहीं समझिस ऊ अब का समझे, जाए द्या। हमार बिटिया कौनो अतनी नाय ना, जवन नाय कपड़ा लत्ता लइ गए हैं रिस के मारा, काली परौं हम केहू और के हाथे पहुँचवाइ देब। इनका कहबो न करब कि जाए चले जाएँ, नहीं तो। इतने प्रेम से कपड़ा लत्ता लेके बिटिया हमार आई, राखिउ नाय बांधे पावे, चली गए। जाई हम दुआरे घूमी टारी, हियाँ बैठब तो दिमाग खराब हो जाए सोच-सोच के। चार मनई में मुँह देखावे लायक नाहीं ही। अब केहू मिल जाए दीदी बहिनी, पूछे कि काहा, बेटौना पतोहिया तो अबहीं आवत है, बिटिया कैसे कल्हिए चली गए संझवा का, तो रखिए केकरे बांधिस, जात इनका देखबे भए। लेकिन यह है कि नकटा के नाक कटे, चार हाथ रोज बढ़े, वह हाल यह है। एक तो बहिन आई कीन राखी नाय बंधाए, और दूसरे आए हैं लौट के दूसरे दिन तो रोब झाड़त हैं दुनो परानी। काहे के हम कही कुछ? जौन अपन करबे, अपने भुगतबे। एक साल बाद। अम्मा, ए अम्मा, कहाँ गए हो? तू हमका चल के खाब दइ दे, तब अम्मा से बतलाए म बाझा, समझिउ? ई का लेके आए ह दुल्हन? अरे अम्मा, हम दुनो जने बजार गए रहन, तो दीदी का लहंगा लेके रहा ना रेड कलर के, दीदी के लिए लहंगा ले आई ही अबकी राखी पर दे के लिए। कहत रही ना कि हमका लहंगा लेके है, उनके देवर के शादी है, ए लिए हम ले आए। दीदी कल अइहैं तब उनका दइ देबे। अब काहे का दे का? हमार बिटिया ना आए, पिछली साल आइ के रोइ के चली गए। अब हम अपने बिटिया का बेइज्जती करावे के मारा ना बोलइबे। हम मना कइ देहे ही कि जिन आउबे, कहियो के गैरी अब हम ना आउबे। अरे अम्मा, तू खामखा रिसियानी है, दीदी तो हमसे नाय रिसियानी हैं। हम उनका फोन कइ के मनाए लेहन, हम दुनो जने उनसे माफिउ माँगि आएन, गोड़ेउ गिरि आएन, उनका लइके जबरदस्ती आवत रहने लहंगा खरीदे, लेकिन वे नाय आईं। कहीं कि तू दुइ जने जौन अपने पसंद से ले देबे, वह ले लेबे। दीदी कल सुबेरे-सुबेरे आ गई हैं। अरे तो तोहरे सब तो जाबे, जब पिछली बार गए रहे हैं, 2 दिन रह के आया, तो अबकी का राखी पर ना जाबे? और अब के का जरूरत रही मनावे के, जब एक बार हमरे बिटिया के दिल तोड़ देहा तोरे सबे तो? अरे अम्मा, दीदी हमार इतनी अच्छी हैं, वह हमसे रिसियाए ना सकती। और रही बात अम्मा पिछले बार के, तो जौन गलती होइ गए, कहा जात है ना कि आगे तू करबू, पीछे तोरे लिए धरा है। अब के हमार भइया भाभी ना तो यहीं अइहैं राखी बंधावे और ना वहीं मिलिहैं। हमार भाभी काल्हे लइके भइया का चली गई हैं नैहरे, कहीं कि तोरे सबके आए बहुत ज्यादा खर्चा होइ जात है, ये लिए हम चली जात ही। ये लिए अम्मा हो, अब के हम राखी पर कहूँ ना जाबे। वो कहा गया है ना कि अगर केहू के साथे बुरा करबे तो तोहरे साथे बुरा होए। जब हम अपने सास का आपन ना समझब तो हमरे महतारी का समझे वाली हमार भाभी ना आए। जैसे हम अपने सास के लिए करब वैसे हमरे महतारू के लिए हमार भौजाई करे। कहा गा है, शेर के मुलाकात हमेशा सवा शेर से होत है। पिछले बार हमरे सभे हुआँ रुकि गएन तीनों बहिन और ऊ, तो भाभी का ढेर सारा काम करे के पड़ गया। यह बात से भाभी चिढ़ गई, यही लिए अब के पहिलेन से भइया का लइके चली गई। अब के हमार कौनो बहिन राखी बांधे ना जाए और हम अपने घरे रहबे, ये लिए हम अपने नंद के लिए 20,000 का लहंगा लाई ही। पिछले का खर्चा, अब के ओकर मिलाए के सब अच्छे से देबे लेबे। आज के बाद ऐसी गलती ना करब। ऐसा करब कि हमार नैहर सासुर दोनों बना रहे, केवल नैहर वाली ना करब। चला, दिन भर के भूला अगर शाम का लौटि आवे घरे तो ओका भूला ना कहा जाता है। ई बहुत अच्छा भा कि हमरे पतोहू का बहुत जल्दी एहसास होइगा। आप सबका वीडियो कैसा लगा, लाइक, कमेंट और शेयर करिए। राखी के त्योहार बहिन भाई के त्योहार होत है, कबो बीच में ना पड़े के चाही। ना बहिन का भाई से अलग करे के चाही, ना भाई का बहिन से अलग करे के चाही। एमा कुछ भाभी लोग ऐसा कइ के बहुत गलत करत ही। आपका कैसा लगा, कमेंट में बताइए। हमार सासू अम्मा, हमार नंद इतनी अच्छी हैं कि हमरे गलती का भुलाए दिहीं, लेकिन सबके ऐसा ना होता है। ये लिए आप सबसे एक निवेदन करब हाथ जोड़ के कि आप सब अपने नंद के लिए या अपने भौजाई के साथे ऐसा व्यवहार ना करिए। भाई, बहन भाई के त्योहार प्रेम का त्योहार है, एका मनावे दें।